Hello Chakma YouTube channel-ottun suniye lokkunore, Changma pocchon suniye lokkunore bekkunore mui arekbar patturu turu janangor. Ebaror pocchono series-ot pocchono nangan obode Bucche Burir Pide Dubi Hana pocchonan. Ami sigon takke sunye bol. Jara no sunon, tarattei ei YouTube channel-ottun, YouTube digital pocchon sunebattei, sunibar ekkan hojoli, sale suni se ei pocchonnoyo. Ette, ette bele elak di Bucche Buri. Bana dijonor songsar. Neye nadongsa songsar. Mattor nada nadongsa bili. Tarar hi hono din gome dale hebar daraj noi. Jemen pide bane hana, mare pide, sanne pide, hola pide, hoga pide, nanakkan pide. Senottei ekdin Bucche Burire nahi holo, "O Buri, mottun de omohodo pide dubi hebar mone hotte, balok bilun duri. Tui more ekkena pide bane habana ekdin." Bucche hodan suni mottun Buri soje udi holo, "Hole oloni? Pide sol dubim dingi hudu, pide guri jarim hulo hudu, pide guri thegim salon hudu. Gajottun pocche ola bele o san guri, ola bele, gajottun ola bele pocche para, pide banej hole oloni? Pide bane mui hingiri?" Sebeden Bucche holo, "Mui jukkol guri dim, tui side no goris." Buri jobab pirelo, "Bek jai jukkol, bek jai jukkol, bek jai jukkol ole pide banade ahi hodokkon." Sebeden balok din duri eneyo mane Buri holo, Buri hotte, "Eneyo balok din duri moro pide hebar bari daraj oye." Burir hodani suni mottun Bucche tonong tonong guri tagol hurol adot ninei gelogoi jar mokke. Te jarot jei baj habiyani padilogi dingi. Te jarot jeinei gaj habiyani dingi ekko banelogi. Baj habiyani nei banelogi hulo a salon. Pide sijebatte ai anilogoi darbo. Sebeden Bucche Buri dijone bara bani sol dubi banelak pide guri. Siyenire pani sidi di dola dola guri mulilak. En somoi Buri hoi diye, "O Bucche, pide hoga guribar pada de nei de. Hiloi pide hoga bani dong? Ja, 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 ja. Hodokkani pette pada habi andoi." Bucche a hi guri do? Tonong tonong guri tagol ekkan adot ninei gelo pette bonot mukke. Pette bonot pera bamot nahi battan. Bucche je pette bonot tuj tuj pada haba durilo, pette pada haba durilo, sebeden agum guri ikko bak. Ikko bak ek pale Bucche mujunge thiyelogi. Bagge Bucchere holo, "E Bucche, mo pette padani tui hitte habolli?" Bucche dore amuro guri, amuro, mane budi, amuro budi ajur guri girgicche golai holo, "Mamu, mamu, map gurij. Pide banibatte ei hodokkani pette pada lagette." Bucche hoda suninei bagge begot guri aji udilo. Te uccho soj potte oinei holo, "O, pide banibatte salen. Siyan do bari dol hoda. Neja, neja, neja. Jedokkani paroj habi neja. Mattor more hoyekko pide habi pebe." Bagge hodano suninei bucche monot sahoj barilo bel. Sahoj pelo. Te baggere uddiccho guri holo, "Siyan do ho no puribo. Hamakkai pide pebe. Mattor mamu sunij. Jokkene debe mo goranottun hala dumo udibo, hoyekko pungpang baj pudibak puduniro obo, sekkene te jebede ama goro mukke pide ha. Se age gele pide hei no pebe si. Jej mattor okto mujim, bul no gurij." Bucche ek budiye pette pada habi anilogoi. Ek budi pette pada loi bucche jarottun firi gelogoi. Bucche buri dijone pide hoga banenei pogunot pidegun sijei dollak. Horahori somoi duri ei pidegun sijile buri holo, "Bucche, ikko pide sagi sang nai? Ikke bude sagi sang o?" Buri ikko pide sagi salo. Mattor holo, "Nunjo ne anoni hobor no pelunge." Bucche sebeden burir hoda suninei, bucche sebeden burire holo, "Ebarot salen mui sagi sang." Te ikko pide sagi selo. Teyo holo, "Nunjo ne anoni, hissu men no pelunge." Te ekkep, te ekkep. Sagi sade sade hokke bek pidegun pure gelak, tara men no pelak. Abada guri bucche holo, "O, baggere pide thoi didong, thoi de no dilonge. Huttun thoi didong? Bekkun do hei pure longoi." Tara duo jone amok olak, duo jone dorelak. Sebeden bucche holo, "Ei, ebarot salen hi gora jai? Baggere judi ami pide thoi no dili do, amar duno jone hebogi?" Sebeden buri holo, "Buddhi ekkan age." Bucche buri dijone temmang guri pette padat aginei pide dokken guri moja bani thoi dilak. Dijone tora tongori udunot peja hure dilak agun. Peja hure agun baji dilak. Sei somare agunot gujei dilak hoyekko jeda baj. A logot togot dangor ekko ludungot duo jone somei rolak, polle rolak. Pejanit agun bajinei hala dumo udilo bucche gorottun. Ei hala dumoan diginei undi aro sei jeda bacchun pungpang hoyekko haja bajo hudi gelak. Bagge durottun hala dumo udette degilo, a hoyekko baj punne royo sunilo. Te babilo de, ebarot okto oye. Ikkine bucche goro mukke ja puribo de, pide hebatte. Liyong liyong guri bagge bucche goro udunot lungilogi. Te udunottun bucchere ro sare dagilo. Mattor bucche burir hono ro so nei. Te bagge hi gurilo, sanguan bei gorot udilogoi, tong goranot. Udi motton sangu dorot delegoi ikko pide. Pidebo pei bagge bari huji olo. Ujjo hukko udilo. Mattor pidebo huli saidde ek moja gu. Jiyan bucche buri temmang gurinei, buddhi gurinei, pette padat aginei pide dokken guri gu moja banei thoidon. Se jere bagge goro bidire somelogoi. Bidire jei pelegoi arekko pide. Sibeyo uccho puccho huli gelo. Uccho puccho guri huli selo. Hulinei saidde sibeyo ek moja gu. Se jere ikkor jere ikko pide te pelegoi. Mattor saidde bekkunot agede bana gu. Baggettun omohodo rag udilo. Rage te gujurode, gujurode goranot saidde ikko biret ludung. Bagge babilo, "Bujje burore mujunge no pelung. Bujje burore mujunge no pelung jokkene ei ludungo neje mui di gorottun." Te ludungo dadiyanot hamerenei sibe bugilolo. Ludungo bidire bujje buri elakke pollei, je ludungot bujje buri pollei elak, sei ludungoe bagge beyer olode. Indi ludungo bidire bujje buri dore girgiradon. Bagge mattor hissu hobor no pai. Ludungo bidire guri jade jade, ludungo bidire guri bugi jade jade huddurot jei buri bujjere sube sube hoide, "O bujje, mottun de pada ejette, hi gurim? Pada de ejette hi gurim parapang?" Bujje hoide, "Tor ekkan oide, tor ek bejal, hono rogom thak. Bagge hobor pebo de, hobor pele amare duo jonore gili hebo." Sebeden buri holo, "Hingiri thedung, omohodo pada ejettei. Pide heinei pedang, pide heinei parapang petto sung suyede." Bujje hoide, "Hono rogom thori thak." Bagge sunile ebbere babor dinne poranani jabode ye, amare gili hebode. Buri begede udi holo, "O bujje, thori thei no parongotte ar. Mui padi pembe." Bujje olode, siben aro bujje olo. "Thori thak, thori thak, thori no parile sube sube pat." Bagge no sune para uri. Bujjer hoda mujim buri sube sube padibar selo. Mattor pun gotte gotte abada guri dangor abaj olo. Burir pado abaj suninei bagge abada guri dorei udilo. Hono hoda nei, hono hoda nei, te poran jok tok guri dilo ek dumur. Te pittanottun bugine jatte ludungo iri dinei hokke daba dilo, hokke daba dilo, dijei no pelo. Dore burir pado abaj sunine suni, ekko dabai ludungo bele bagge dilo daba. Bagge adottun ludungo sudi jenei sibe gelogoi gocche donadi. Gocche jade jade jeredi donat ikko gajo singurot sibe baji rologoi. Sebeden bujje buri ludungottun nigilinei amuno goro mukke firi gelakkoi. Indi bagge pado ro dore ar hono din bujje burir goro mukke firi no gelo. Baggeyo daba dilo ar bujje burir porananiyo bajilo. Ei ekmatro pado abajor dore bagge daba dilo, ar padi nebadi bujje buri porananiyo bajilo. Iyan olode bujje burir pide dubi hanar pocchonan. Sale, bekkunore arekbar pattoru turu sunibatte, mui aro eittun bej Changma pocchon togene toge ani nane tomare sune, bekkunore arekbar pattoru turu, ar ei pocchono series o video gun bekkunoidu share guribatte hojoli telo. Ei pocchon nuolottun tumi begejo gum.